Ai rioj. Kede kuri rioj. Ajang Garang Atam, Ajang Mapor di. Yen ayer ke raan col Ajang. So we are expecting the commissioner from Terekeka County. Comrades, you are welcome. أي، أنا برحب بسعادة المحافظ. Raan col jaba war. Ana ya jatuom. Ai na Ajang bla gunu dudu ke je ki dada. Mapor tu ya, lakin na mem da chira ngwa, da chira nyato. Ato ya Mapor ka chira ngwa. Ajang entra kalas. E Mapor ke kon. Ajang entra kalas. Mapor e mem chira ngwa. Mapor lita, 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 lita. Ajang lita kalas. Lita, lita. Yo kare jerka jada. Danya kare jerka. Danya kare jerka. Ajang jere, Ajang jere. Madul Jalo, Madul, Madul Jalo. Ajang jere. U bada tani, bada min jadid. Bada min jadid, ana shuf natija. Al awal kan miskol. Al awal kan miskol, ana shuf natija. Bor. Ayen. Bor e bi na leo ni kir. E kir e bi na le bi wa. E wa yen ko se kir. Ye Gongic e col Gongic e nga. Ye Gongic e col Gongic e nga. Acie yen abak jal aa lueel. Achang nga. Gongic acie mony joor. Gongic Achang Nai, yen ke Gongic e thok e jama. Yen ee manh dun. E raan ci wiir areet. Acie raan ti chen. Gongic abi ko bidaay ka se baang ne run e. E raan nong riel, e wiir areet. We cuk leec. Zol de isim munu? Warnyang Apaker da, Warnyang munu? Da Warnyang munu? Warnyang munu? Warnyang Nyambur. Warnyang Nyambur, da Warnyang bita Apaker. Warnyang Gai. Warnyang Gai, ye raan wiir areet. Yen ajer kana gangi. Mangi thok jama. Warnyang e raan e Jameza Payam. Warnyang, ya min Jameza Payam. We get the best referees who are Warnyang Apaker, ya min Jameza Payam. If you are standing, please don't inconvenience the rest. You make sure you stand. Inta bita media, inta kan zairu, you'll be accountable, wa ita bikun musul bita sura, bita kalam da. Ai zol media, ai tala bara. Apka enu tu katala de, بعدين قاعد ماشي، أقول عادي، ما في أي مشكلة، ما في أي مشاكل، صراع ماشي عادي، ونمشي كده قاعد آخر صراع، ما داير مشكلة، ما داير. شكرا. Gonge kaye. Wiir kene ci duor ya. Ter kene ba ter wiir ya Ajang. Kene jada. Lakin wiir a dusin. Gongic kene Warnyang Apaker. Koc le thin, koc e wiir kam e thupar aci gol thin. E Warnyang Gai, e raan Jameza. Wiir kene Gongic Achang Nai. E raan Kolnyang, e raan Gak Buma, e mony adon. E raan Kolnyang, e kita bu jal kene. Aji raan wiir ke jal ngen. Ma fi zol lut fil medan. Gongic kene Warnyang Apaker. Wiir yi Gongic, Warnyang Apaker, e wiir yi ter. Sibu, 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 sibu. Raan col Malong Akol. Yen raan Makuac Payam. Yen ke raan yen mac pan col Madiŋ. Malok, yen ke wiir ke nyam berbera wala nang raan ni Malong Akol. Malong Akol, yin cuk leec. Isim ta zol de munu? Kirnyang. Kirnyang jadid. Kirnyang de min Bekat. Kirnyang. Kirnyang de min payam yatu? Payam Muni. Muni Payam. Anda. Kirnyang. Kirnyang. Kirnyang Saker. Kirnyang Besit. Boli jadid. Aywa. De min Muni Payam. De min Bekat. E raan hajiri Bekat. Agod, agod, agod kum tehet. Agod, agod tehet go kabir. Fi nas fi wara ita ina. Der ainu. Lakin natija de ma, natija de lisa 18 nafar. Lo tala natija ma tata. Natija lo tala ma tata, arir zol bita Gedawo. Natija lo tala ma tata, arir zol bita Gedawo. Kuluna wahid. We are one under one spirit, one team, one target. Beled wahid, thaqafa wahid, watan wahid, khabar wahid, wa nahna Akoy Manya Biar. Akoy Maguer di. Majolo. Majolo de min beled yatu? Tali, Tali Payam. Tali Payam. Majolo. Majolo. Sultan beto, de zol kabir, abu bita Majok Morkulang. Min Tali Payam. Morkulang Achia. De min Tali Payam, Majolo. Sultan beto ana arafu. Isim Morkulang Achia. Yena, yena Sultan de Majok Morkulang Achia. Acha. De kalam sa. Dok ber jal Maguer. Majolo, e raan Muni, e raan Tali Payam. Ajur nyalala gere dumbo balagun madang dokai koi Akoy Manya Biar, e raan Cuei Keer Buma, pan col Kolnyang Payam. E raan Bor County. Akoy Maguer. E raan ci wiir areet pa aji. Tadi da wai. الوطن في مدينة جوبا. نحن نشوف كرة بتاعنا ده يمشي قدام بدون أي نوع من النمنمة، ونفرح مع بعض. الشعبين قرروا إنه يندمجوا مع العادات والثقافات وسياسيا حتى نكون شعب واحد في دولة واحدة. ولاية الاستوائية الوسطى، فرحانين بكل سعادة عشان كيف شبابنا في مقاطعة يروج ويمشي إلى الأمام. Bor, Terekeka. Laib, da Akoy Manya Biar, ma Akoy Mai dia. Laib mau Madual, Majolo bita Tali. Da ممثل بتاع بحر الجبل، مع ممثل بتاع جونقلي، Bor County. Da لاعبين، ودقايق محسوب. زمن ماشي، زمن ماشي يا اخوانا. Wakal, ai zol jasi, jasi, da Akoy jasi Majolo. Woruna natija. Akwa minu shunu, samin wala rege, jibra wala Akoy. Ana shuf baad shunu. Wakal kulakum. Natija da sahabo, ana sabar fog kuluna. Lo ramau kida, kala na bardu shunu, ma na gul da kalas. Tali ta gowi. Jumhur, zol bita Wajir Azol, ma tajri fi medan. ما تجري في نص ميدان، زول بتاع مجال زول. ما تجري في نص ميدان. لا تجاوز على المباراة. أيوه، أيوه يا شباب. انتوا حلوين قدامنا. One more night. أدونا زمن عشان كمان اخوانكم يجوا. واعتمدوا وعشان اخوانكم يجوا. Moral ma jauria binya, jauria binya. يلا يا شباب. Akoy jauria binya. Shabab al hilwin. Ima yatim be taadul aw wahid minum. Jauria binya, Jauria. Yakhud al muhima. Zol bitak biga gowi shadid kala ya walad. Zol bitak biga gowi shadid ya. Ma tamshi. Kali yashuf al najim, yashrab laban. Majolo, acha, Akoy Manya Biar, acha gol. Anda cuba kalam lagi. Dole sa, dole sa mini. De min beled yatu? Tali, Tali Payam. Ai, Tali Payam. Mundari. Mundari County. Mundari County. Central Equatoria. Kora de kef, Majuk Markulang? Kora de ana shuf. Kora de tamam. Majuk Markulang. Markulang Achiek. Sultan bita Tali Payam. Ai. Ita shuf al mushkila kef? Kora de kef? Kora de. Kora de tamam, haja al ana shuf. Yani, na jajang, awal jajang ni merdi. Yani jajang. Tadi kata kora de kan karabu, lakin ana sela, ana rija. Kalas, shukran. Majuk Markulang Achiek. Wa sultan bita Tali Payam. Juma de, Juma munu? Juma munu? Juma Machar de min payam yatu? Juma Machar. Payam Nyori. Nyori Payam. Juma Machar. Macham. Machar. Oh, Juma Machar. Min Nyori Payam. Kalkun. Juma Machar min Nyori Payam. Eran yi nyambur bere. Ajin Nyakuoi Malidit. Epi ori agarit. Ajang da. Yong udu tinding kwe. Ajin Nyakuoi, Ajin Malidit. Ee raan cï bai tiam arët. Kede ke kiri ret. Awiɛr ke mony Nyori Payam. Ke yore da ta kan ne dum ba ke ke ne. I am used before, I was saying. Good. This is a combination of different people from different areas. We are trying to show that we are the current John Cena of Eastern Africa. This is the John Cena, Daniel Bryan of Eastern Africa. We should promote this culture of ours. We believe in it. Ajib, ajib, ajib. Be raha, be raha, be raha. Ma tarmu shadid. Ajib, ana kunt ana bira, ajib. Bolis, bolis. This guy is so Walai iza ita kaman tadum nabi. Mabruk ya, mabruk ya Juri, mabruk ya Juri. Tajib kumaino. De raan cɔl ŋa? Deng Mawel. Deng Mawel kene. Deng Mawel. Deng Mawel Arap. Deng Mawel, ee raan Jale Payam. Toka di. E Bior cɔl Bior ŋa? Bior cɔl Rɛɛc, Bior awiɛr kene Jang. Ene Bior kwe, ket. Ee raan ma kol cuai. Raan ma kol cuai baai de Payam. Jur Majang. Jur Majang. Jur Majang. Mir ke. Ati kala rut jur. Majaka munu? Majaka ta Jemeza Payam. Majaka bita Jemeza Payam. Min Palek. Jibu Majaka. Majaka de min Jemeza Payam. Fi beled isim Palek. Tarafen min Jonglei. Majaka awiɛr ke raan cɔl Bior Ket. Bior Ket awiɛr kene jang wari en bɔ. Duk ber duk kɔl ruɛr. Bior Ket, Bior Ket awiɛr ke raan cɔl Majaka. Ee raan Payam, ee raan Payam Anyidi. Raan jal bei, raan tinhom. Aci ba jal bei, bei emɛn. Mamer Ayor Kelei. Raan ka jira lima dolar. Yi Bior Ket, a rɔt dɔm kene mony ciɛr cɔl Majaka. Duk ber duk, a bai ku woi. Akɔl ruɛr bai ka. Mamer Ayor Kelei. Zol de isim munu? Isim tak munu? Majuk munu? Majuk Kulang. Tali Payam la? Ha? Muni Payam. Majuk. Muni Payam. Isim Majuk. Ora ni cɔl Majuk. Majuk Kenyi. Majuk Kulang. Kenyi Majuk, de min Muni Payam. Kenyi Majuk, de min Muni Payam. Arja wara, kalikum bara. Arja wara, arja wara, kalikum bara. Safaru. Mamer Ayor. Mamer Ayor Kelei, from Anyidi Payam, awiɛr ke raan cɔl Kenyi Majuk, from Muni Payam. Bor Junubiya. Bor Junubiya. Raan Anyidi Payam awiɛr ke raan Muni Payam. Wilaya Istiwaiya al Wusta tafawug. Kulakum takunu jabu nataij ahsan. Wa nahtarim bi kulana. Ita zol bitak lo jada zol baden ma tanut fi nus medan. Zol bitak lo jada zol ma talab, laman tamshi talab gidam zol da tani. Alab fi nus medan wa arja tawali. Lanu zaman mashi, wa indana nas katir ha yalabu. Indana nas katir, 13 lisa ha yalabu. Ha yalab gidamna hena fi hazi malab. So we have to also to respect time by making sure you go and celebrate and you go back fast. Mamer Ayor Kelei laib ma Kenyi Majuk. Ma Kenyi Majuk. Kenyi Majuk, laib ma Kenyi Kulang, ya Kenyi Majuk. Isim tani bitau ma Kenyi Kulang. De bita Muni Payam. Laib ma Mamer Ayor Kelei. Min Bor Junubiya, mantiga Anyidi. Wai, Anyidi Payam, Anyidi Payam. Kan biga ma, kan ana bijib laban, ma kan laban. Kulu wahid. Spirit of peace, spirit of unity, spirit of cooperation. Zol bitak lo jada zol, mata jiri fi nus medan. Arja fi mahalak, barja fi mahalak. Agul kali ni jai. Tabi bardu, nagul tabi lana nas makrofon. Al jada da ya zol bitana. Garib John kida bes, agwa wahid ya zol bitana. Ai wala, agwa wahid ya zol bitana. Al barmi zol ya zol bitana. Wala da batal bitana. La la ya Jamil. Al jadaun kulu lisa zol tanna. Ma ana afrig welen. Kalas. Narfud al wahid. Inta. Hakim. Al jada wal majada kulu nas bitana. Derin peace. Intaha, intaha. Yamshi kwes. Jama fi kitaba. Zaman intaha kalas. Zaman intaha. Waja Allah zaman al diktor yani arfa yedak. Ana agdar natija shunu? Galu super sufara kalas. Super sufara. Natija sufara kalas. Ma mara ma ramu wa Kenyi majuma ma Ramadan. Hai sufara kalas. Wa kan del fi payam jambi bitor wa payam Muli. Muli. Muli, Muli. Muli. Aiwa. De min payam yatu? Payam Terekeka. Terekeka County. Muli. Jibu Muli. Muli. Terekeka County. Wala ma bagul nabda kaman Hum bada kalas, jumhur agod tet, al gidamna, al gidam ai zol, agod tet, kali zol al gidam ifaraj, istamta. You let your brothers, sisters enjoy the program. If you are standing in front of anybody, please sit down. Sit down. Let's enjoy the program. Let's enjoy the program. Who will win? Ma tajri fi medan, zol bitak lo naja. Ma tajri fi medan, zol bitak lo naja. Al shabab al sharib laban, hujumum gawi, wa lamma tashuf al shabab barfau, wa lisa tagil. Al shabab ihtarafu bi nufusum, sharibu laban. Ashan kida wori adalatum, nihna derun jontina. Wa fi nihaya, al adala fi amamna fil medan. Hukam bes nashtagal beu. Wa shukran lekum. Mudarib arja wara, kede jibu idea gi barra wena. Ma fi zol yamshi jambu nas. Arja fi nus medan. Ara, bada tani min jadid. Rego payam, Terekeka County. Bada min jadid, hanshuf al biji munu, nagul Madol John. Madol, fursa. Wa. Munu Wani. Munu Wani. Rego payam. Rego payam. Al shabab, talu gidam. Yes. Yes. Talu gidam. Araf. Ana ma araf. Mariar Gol. Mariar? Mene, Mariar Gol. Mariar Gol. Mariar Gol, de min payam yatu? Tindilo. De min Tindilo. Rego. La, la, min payam ta Tali. Ta Tindilo. Aiwa, Tali. Mariar Gol. Mariar Gol. Mariar Gol. Mariar Gol. Mariar Gol. Mariar Gol. De min Tindilo. Ta Tali payam. Ton Mayan e men Pakir pan Cholmar Payam. Ton Mayan e men yur arit. Ton Mayan a ywar ken Mariar Gol. Mariar Gol e ran Tindilo Payam. Nas gidam, agod tet. Intu, kaluna nashuf shugul de. Intu. Agod tet, ya jama. Agod tet. Intisar bada. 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 Mubasharatan. Mubasharatan. Lisa, lisa, lisa. Lisa. John payam al kura al shamaliya. Ya Jamil, tashuf kalam da kef? Ya Jamil, tashuf al medan kef? Ajton Mariam. Ana bashuf Ton no mushkila, Ton no mushkila. Acham Kwani Nyok. Yene men yura rit. Mun ka dai Bor ye. Kenyi. Kenyi bye bye. Kenyi bye bye. De min Rego payam. Rego payam. Aiwa. De Kenyi bita Rego payam. Lele. Mabruk ya Agau. Da jeran bitak. Da jeran bitak. Agau da. Tabi Mundari u Bor. Da hukuk. Da hukuk ya Agau da, salim aleu. U laman interview baden. Ana da